Карелияса нималана «Кижи» музейын воссис дзик выль выставка. Шусьӧ сійӧ «Давай поиграем». Экспозиция вӧзйӧ быд верстьӧ мортлы казьтыштны сы йылысь, мый найӧ коркӧ вӧліны ичӧтӧн. Висьтавны челядьлы да нукъяслы асланыс дзолядырся кад йылысь да петкӧдлыны, мыйӧн ворслісны налӧн батьяс да мамъяс, пӧльяс да пӧчьяс. Экспозициялӧн нимыс артмис эз прӧста сідз, ӧд тані мукӧд экспонатсӧ позьӧ вӧрӧдны киӧн. Ичӧтик самӧвар, поморъяслӧн пу акань либӧ быдӧнлы тӧдса матрёшка. Мукӧд чачасӧ вӧчлісны уна во сайын. Найӧ босьтісны тӧдчанаин ичӧт мортлӧн быдлунъя олӧмын. Ворсанторъяс дасьтісны кагаӧс ыджыд олӧм кежлӧ, а талун отсалӧны видзны важ оласног. Баю-баю, баю-бай, ты ложися на кровать. Чачаяслы сиӧм выставка Кижиын мунӧ медводдзаысь. Ичӧтик пемӧс, акань, небӧгъяс, сярган чачаяс воисны татчӧ музейлӧн фондъяс видзанінысь да татчӧс уджалысьяслӧн ас чукӧръясысь. Самая первая игрушка, безусловно, это что? Это, конечно, погремушка. Кагалӧн кутшӧм медводдза чачаыс? Тайӧ, дерт, сярган. И миян войвывса погремушкаыс тшӧкыдджыка сюмӧдысь. А видзӧдлыны кӧ музей фондысь госкаталог, позьӧ казявны, мый Россиялӧн шӧр юкӧнын зэв тшӧкыда паныдасьлӧны пу погремушкаяс. И тані нин ми вермам сёрнитны и пулӧн аслыспӧлӧслун йылысь. Роч войвылын чачаяс вӧчлісны и пуысь, и сёйысь, и сюмӧдысь, мастеритлісны, гартлісны дӧраысь видзӧг аканьяс. Найӧ войвылын медся тшӧкыда паныдасьлісны. Вӧліны и пу вӧвъяс, дурпоп, и весиг аканьяслы ичӧтик пызан-улӧсъяс, мый гырысьяс да челядь мастеритлісны ӧтвылысь. Важ чачаяс кындзи йӧзлы петкӧдлісны и талунъя кадлы лӧсялана ворсанторъяс. Владлена Кантор висьталіс, кыдзи вӧчлісны аканьясӧс 20-ӧд нэм заводитчигӧн. А представьте, вот для того, чтобы такую куколку сделать, надо было склеить 50 листов между собой. Медым вӧчны со татшӧм аканьыс, колӧ вӧлі ляскыны ас костаныс 50 бумага лист. И сэки ачыс дасьтӧм вӧчасыс лоис топыдӧн. А сэсся нин вундісны аканьлысь мыгӧрсӧ, содтісны дӧра, медым чача артмис небыдӧн. Быдӧнлы, коді веськавліс тайӧ выставкаӧ, вежӧрӧ воас челядьдырся кад. А мукӧд петкӧдланторъяс отсаласны казьтыштны матыссаясӧс. Видзӧдавны торйӧн быд чача позьӧ помся. Дети, понравилась вам выставка? Да!